In vêrdi, un vendredi. C'èst l' vêrdi l' dêrin djoû al boutéye. C'est le vendredi, le dernier jour de travail. El vint, le vent. I gn-a du vint audjoûrdu. Il y a du vent aujourd'hui. El vinte, le ventre. Il a dèdjà in p'tit vinte. Il a déjà un petit ventre. El boudène, le ventre. Ène grosse boudène, un gros ventre. El vinte, la vente. El vinte d'ène môjo, la vente d'une maison. In viêr, un ver. El pouye mindje dès viêrs. La poule mange des vers. In vèra, un verrou. El vèra n'èst nén lôdje. Le verrou n'est pas large. Ène djakète, un veston. Dj'é ène djakète à caraus. J'ai un veston à carreaux. Dès loques, des vêtements. Il a mètu dès propes loques. Il a mis des propres vêtements.